Hlâo kơ pơ tơnah, mă jang hmua đang tăng krah hek. Sang anŏ amai Y Em, pơ plơi Rô Xia, ƀâo Măng Đen, tring Quảng Ngãi, kăn pơla ƀơi lek. Dŏ thơ lŏ sang anŏ, mơnuih hơdang lăp plơi. Amai Em, dŏ tăm thâo pơla kaphê. Tăm juăt, jang dŏ tơlăm bơh rô. Tơnah pơplih, phŭn kơ yua pơla. Plah năng găl dŏ tăm juăt, dŏ hiăng. Mơ̆ng anŭn hmâo kăn ƀô̆, ƀu thâo tơlăm pơla pơdăng. Truh ngă pơtăt, brăng hơlet, ƀơi gah kaphê pơ sang anŏ. Dŏ ča jăp. Trên làng cũng có một số hộ thì thấy họ trồng cà phê. Pơ đang plơi mă sa kơsŏ, sang anŏ brơi ƀô̆, gô yet, jang kaphê dŏ hmâo rai prăm hăn jăk, ngă pơla hmâo yua. Dŏ jang hmâo rai brơi sang anŏ, năng tơnŭn sang anŏ, dŏ ngă pơplih, gô yet hmâo ră pơhmư̆, ƀu thâo tơlăn jang prơi hơbâo. Ƀơi jeh, kơ jang truh, tơña năng phŭn kaphê. Hmâo jang tui, thâo gô yet, ƀu thâo hơbĭ. Là họ cũng rất là quan tâm và thường xuyên thăm hỏi. Djă jang pơla ƀơi lek, phŭn đai, năng tơ tơhnal jăk, tơ mơ̆ng kơ ƀơi, năng tơ tơhnal, kaphê tơnah rơăt, ană tơring pơ Rô Xia, ƀâo Măng Đen thâo pơphŭt. Jang tui, mơ̆ng phŭn kaphê, dŏ mơ̆ rai năng găl, dŏ lŏ hnal tăm thâo. Năng tơ tơhnal adrin jăk, mơ̆ng ngă tơ hơtơ soh, phŭn kaphê dŏ dêh, mă rơbŏt tơkeng anai. Truh anai ƀơi plơi hmâo pơla, đang 40 hek kaphê, lơ̆m anŭn rơbeh 20 hek hmâo ƀô̆, jang mơ̆ rai prăp, mơ̆ng phara tơlăn ƀat, ngă bơni tơlăn jang ƀơ̆ng huă, gah rơwit, brơi ană plơi dŏ. Gah ƀâo dŏ pha brơi pơjeh, hơbâo brơi brơi ană plơi. Ƀu thâo brơi ană plơi tơlăn jăk. Năng dŏm tơnah dơr, ană plơi dŏ jang gah. Pơ Quảng Ngãi, tơnah ră lăi, găr kaphê dŏ mă sa. Pha phŭn rai tơhnal jang ba đĭ, pơ đang tơkeng tơnah, tơnap. Tơ mă tơhnal juăt, ngă dai pơla ƀơi lek, tơ tơlăn jang sô. Ană čư̆ čan khĭn pơplih, pơla ƀơi lek. Hăng tơhnal jang tơkal jăt, pơplih, mơ̆ng yua kơ čeng mă jang ƀơ̆ng huă. Phŭn kaphê ƀing hmâo lăk kăt, phai rai tơlăn ƀat hrô. Gah phŭn kơ yua pơla. Dŏ ngă brơi tơlăn jang huă, sơlơi jă. Ană plơi thâo jang tui. Tơlăn ƀah hrô anai pơdăng, pơƀah, bơni jang hmâo rai pơgăp. Cà phê thì nói chung thì, Kaphê dŏ prăp, pơjing mơ̆ng ƀơi lek, năng lăi dŏ đah. Djơ̆ gah ƀơi lek, thŭn hmâo thŭn bĕ, ƀơi yan hơjăt, ta prah hơbâo, rai that, brơi kaphê. Bón phân rồi cắt cành, bấm chồi. Trước kia thì bà con, nhất là trồng mì, Hlâo kơ ană plơi, leng pơla ƀơi lek, neng ƀơi lek, dŏ ngă pơlai, ƀing gah hmâo yua, hơtơ pơjeh, thŭn hlâo djơ̆, gah kaphê pơdrô kĕ, ană plơi dŏ pơplih, mơ̆ng pơla ƀơi lek, neng pơla kaphê. Lơ̆m anŭn, plah anai ană plơi thâo pơplih, pơla phŭn kơ yua rŏng hơnăn. Mă sa kơsŏ sang anŏ, hơtơ ayŏng atha, hơtơ̆t. Jang hă anai, hmâo dŏ tơ̆ 50 triệu truh 300 triệu. Lơ̆m anŭn ană plơi pơla, dŏ ngă pơlai hmâo yua hăn jăk. Dŏ sơlơi rơpa pơhao ba trun hĭn. Plah anai huai tŏ hmâo ta, mă sa kơ̆t ană plơi. Pơla, hmâo anai, dŏ hmâo boh, anai bĕ. Đang là đang trồng, đang xuống giống. Tơ mơ̆ng tơnah, jang hmâo ngă pơlai ƀing hmâo yua. Phŭn kaphê, dŏ hmâo tui, pơ tơnah Quảng Ngãi, ƀing hmâo lăk kăt, jang mơ̆ rai lŏ hăn jăk, kaphê dŏ pơplih, mơ̆ng yua kơ jek. Pơ ană plơi, mă lŏ tơkeng čư̆ čat, đang tơkeng ataih. Tơ mơ̆ng anai, djơ̆ gah kaphê dŏ ngă ba đĭ, brơi kơ čao tui klot, ba đĭ, hmâo rai hơnăn. Huyện Đắk Hà sô, neh hmâo pơmŭt, dŏm ƀâo Đắk Hà, Đắk Ui, Đắk Mar, Đắk Pxi, mơ̆ng Ngọk Réo, năng dŏ tơkeng phŭt, hmâo kaphê pơ tơring Quảng Ngãi, mơ̆ng tơkeng hmâo tơnah, leng hnă, tơnah hiam, mơ̆ng hrơi rơngit pơang. Tơkeng anai, dŏ hmâo lŏ tơnah hiam, anai ngă ba đĭ, phŭn kaphê. Kăn kla Đắk Hà, hmâo tơnah kaphê 3.768 hek. Lơ̆m anŭn tơnah, pă dŏ anai mă jang kaphê. Găl 720 hek. Tơnah dŏ glaĭ, đang 3.050 hek, djơ̆ dôm sang anŏ, rơbâo thâo tơhnal jang phŭt. Pă kơphê jang hna anăn, klă tơkeng dŏ. Bĕ dôm tơnah, pă ƀâo Đắk Hà. Tơkeng hmâo hna anăn hiam, leng djơ̆, dôm anih jang khul. Mơ̆ng tơnah 1.234 hek. Lơ̆m đơđon 30 hek kơphê pă anih mă jang pơdrŏ pơčăt. Sao Nhung, jang tơ tơlan ngă hơjă 52 hek, pă anih jang ƀơ̆ng huă Pô Kô. Dŏ ngă djơ̆ pơkă, mơ̆ng 882 hek, pă anih jang ƀơ̆ng huă, ngă ruai kơphê kơjăp, hơdôm nao hlơi mơ̆ng anŭn, ñu kơ pơgăr pơdăp, blah kra. Dôm tơnah, kơphê tơha gŏ, đang 200 hek, dôm mơ̆n bơyan hmâo boh, năng thơ, bơyan jang thŭn 2020-2025. Tơnah blah kra, đang 70 hek. Đối với, djơ̆ gah ƀâo Đắk Hà, năng brơi tơhnal mă huă, dŏ ha tơhnal jăk, ƀơ̆ng huă phŭt, mă hloh hmâo phŭn kơphê. Tơnah jang phŭn pha ƀâo, pla anai djơ̆ gah ƀâo. Tơnah kơphê găl 3700 hek, jang mơrơmơ̆ng kơphê, tui hrơi pơđĭ, pơgăp pơ tơhnal jang ƀơ̆ng huă. Dôm thŭn čê pơđai, kơphê jang rai pơ đang ƀâo Đăk Hà, đang pơtah hơđơ̆ng, mơ̆ng ngă pơđĭ, pơjing mơ̆ng dôm thŭn hlâo, jang mơrai mơ̆ng kơphê, đang 4 tơ̆n krah truh 5 tơ̆n krah kơphê găr grŏ ha hek. Phŭn kơphê ƀu hmâo lơkăt, jang ngă pơklaih hmâo yua hăn jăk, brơi nao trĕk. Dŏ pơgăp pơplih mơ̆ng ia kơčang tơlan jang ƀơ̆ng huă. Bơni jang huă, jang rơnah anăn, mơ̆ng ngă bơni kơjăp. Năng thơ hơbâo prơi, huai ngă mơ̆ng pơgak. Ngă brơi phŭn kơyâo hiam, pơjing mơ̆ng hơbâo prơi, răng ngă mơ̆ng pơgak. Ta jang rai kơphê, huai ngă mơ̆ng pơgak, wai đang, ngă rai ba truh mơnuih blơi tŏ, mơñum kơphê leng hiam, ƀôh dŏ ang, tui mơñum kơphê, răng huai prơi hơbâo, huai ngă mơ̆ng pơgak. Dŏ brơi ƀôh, hmâo yua rai hloh hăn jăk mơ̆ng phŭn kơphê. Lu anih mă jang ƀơ̆ng huă pơ đang ƀâo Đăk Hà, hơñam mơ̆ng mơnuih mă huă jang tơ tơlan ngă hơjă, blơi gô kơmăi, anai ngă rơnah anăn. Ngă anih jăk, mơ̆ng ba rơnah anăn pơdrŏ biă, lơ̆m đơđon anih jang ƀơ̆ng huă, pơdrŏ pơčăt Sáu Nhung năng hơthơ, anih jăk ngă pơrăng ƀâo sô̆, anih jang hmâo pơjing thŏt 2012. Năng găl tơjuh răng pơgăp, truh anai anih mă jang hmâo pơgăp 32 răng pơgăp, mơ̆ng păn pluh boh sang anŏ, jang ngă hiam rai mơ̆ng tơnah kơphê găl 300 hek. Pơplih pơdrŏ kơphê thơ hlâo, ngă pơklaih ƀu hmâo yua. Anih mă jăk ngă sang kơmăi, blơi gô kơmăi, anai ngă rai kơphê găr, jang rai kơphê ƀok, kơphê lek, anih jang blah đai. Hmâo 700 rơnah anăn kông ñăng, rơnah anăn OCOP, lơ̆m đơđon 400 rơnah anăn đă. Tơña ơi brơi thâo, pha phŭn mơ̆ng pă ơi čang jang rai rơnah anăn mơ̆ng kơphê. Djơ̆ gah gô ơi tơjuăt jang kơphê tŏ mơ̆ng thŏt 1990, tui bơyan wai đang, pơala ngă rai rơnah anăn mơ̆ng găr kơphê pơ anih pơdrŏ biă, tŏ mơ̆ng hlâo truh kơ đai, ană plơi tơjuăt dŏ tơ dua khul. Gah pơ ơi tơjuăt tui mơ̆ng phŭn kơphê. Klaih hmâo thâo anih pơdrŏ kơphê. Dôm rơnah anăn jang rai, pơ nao trĕk. Ta gah ngă pơklaih, ƀu hmâo yua. Mơ̆ng anŭn plơi kĕ, pơdrŏ ƀu anih. Anŭn yơh, tŏ mơ̆ng pơjing anih mă jang truh đai. Anih jang dŏ pơdăp, ngă rai gô rơnah anăn. Pơjing khul anai hmâo tơkeng pơala ha anih, jang rai rơnah anăn, ngă pơklaih, hmâo yua hăn jăk. Tơña ơi plah wăk, pha phŭn pơdăp jang rai rơnah anăn mơ̆ng kơphê. Djơ̆ gah anih jăk dŏ tơ dua khul ană plơi. Ta gah wăp djă dôm tơhnal tơnap thâo pă, gah anih jang hmâo ngă thâo pă, ană pơkeh dôm tơhnal tơnap, thâo đon, anai jang rai rơnah anăn, ngă pơdrŏ biă. Dŏ mơ̆ng jang tơ tơlan sa pơplih, jang tơ tơlan ba rô. Dŏ tơlơi hmâo lu tơhnal jăk. Mơ̆n sa ta tơlơi sô teh, dôm pơkă tơlan jăk. Tơnah mă lăar, lăar brai jak, anai ngă rai gơ̆ hơnăn, hmâo anih blai tŏ, anih jang dŏ bưp tơnap, plah năng găl jak, năng dŏ mơ̆ng yang kơčeng adit, anai ngă rai cà phê, truh tôč, gah anih jang dŏ bơgaih, tơnap, mă sang lăar, brơi pơtrô pơčat, năng sô hiam hơbĭ, gah čư̆ čih, ngă kơ anăn hơnăn, pă tơnah ia, tơgal jat, hmâo mơnuih jak, hrăm pơgop, anai wai war anih jak, tơlơi anŭn tơhnal jang rai, ngă cà phê hơjă. Cái quan trọng nhất là vấn đề là vừa làm, vừa nghiên cứu và bảo hộ cái thương hiệu của mình. Tơña ơi, plah wang anih jak ngă rai hơnăn mơ̆ng cà phê Đăk Hà, anăn pơtrô biă, truh anai tơhnal sô jat pă anih jang ia hơget? Cái niềm vui lớn nhất của hợp tác xã là gì? Tơhnal sô hăng prong jat pă anih jang hmâo rai, hmâo mơnuih blai jŏm tŏ dŏm hơnăn pă cà phê Sáu Nhung, dŏ leng jang rai dŏm tơhnal jă, sô hăng jat, yua hmâo bra jă pă mơnuih blai tŏ, djơ̆ gah hơnăn, răng leng ră lăp, tui anŭn dŏ hăng tơhnal sô, pă anih mă jak, truh pơ ngă pơtrô biă, ƀuh hơnăn pă anih jak. Ngă rai hmâo pơtrô mơ̆n, đang dŏm anih prŏk, đang anih pơtrô đeh, gah anih jang ƀuh, dŏ sô hăng hơnăn jak. Tơnah tơgao dŏ mơ̆ng min nao, jang thơ pă, dŏ jang rai hơnăn hiam, ngă bơni lŏ hơnăn, gŏ kơdŭng črŏ, ngă pơgop hmâo anih blai tŏ, hmâo lu mơnuih thâo truh dŏm hơnăn pă cà phê Đăk Hà, hiam pha mơ̆ng cà phê Việt Nam, hiam hơtŭp, hmâo tơhnal hiam pha ra, hơnăn phŏt cà phê Đăk Hà. Tơña ơi, anai sa dŏm mơnuih juăt, hmâo jang jă gah cà phê Đăk Hà tŏ mơ̆ng wĕt, ơ thê ra jă, tơhnal jang hơtŭp, pă phŭn rai tơhnal jang OCOP, djơ̆ gah hơnăn, gah rŏk cà phê Đăk Hà. Ơi hmâo bra lăi tơhnal jang hơget? Sản phẩm của OCOP thì cũng đang là một cái chương trình xúc tiến rộng lớn của quốc gia, từ trung ương đến địa phương. Anăn pă tơhnal jang OCOP, mơ̆ sa dŏm tơhnal jang prŏng hơnăn jak pă tơnah ia, tŏ mơ̆ng phŭn ngŏ truh nao pơ đang trek. Anŭn dŏ hơwĕr anai hră, pă dŏ hơnăn pă gơ̆ ơi. Mơ̆ dŏ pơgop hơnăn OCOP. Gơ̆ dŏ năng tui. Tơnah mă jang thâo, mơ̆ng tơhnal jang rai, dŏ tơhmô tŏp. Ngă jơnŏ hloi mơ̆ng mơnuih jang blai tŏ, tơgao dŏm hơnăn jang rai. Bơyan truh, gơ̆ dŏ kơjăk, ngă bơni hơnăn cà phê ƀôk, ngă rai hơnăn phŏt pă anih jak. hàng chủ lực cho hợp tác xã. Klao ƀâo Đak Hang. Anih mă jang cà phê Đak Hang. Mơ̆ sa dŏm anih, mă jang tal hơnăn găl. Ngă anih pơtrô biă. Plah anai anih, mă jang rai ngă dua tŏ. Hơnăn hmâo cà phê lek. Ngă mơ̆ng pơgang glai. Mơ̆ng cà phê phŏt. Lơ̆m lŏn anŭn, klâo tŏ hơnăn. Ngă brơi lăar OCOP, pă kơčăl. Năng dŏ tơhnal jang pơgơ̆r, ngă anih pơtrô biă, anih jang cà phê Đak Hang, hmâo čih hơnăn lăi, lu tơhnal jang tơgal hơnăn jak, tơl dar ƀơ̆ hơplo, hơnăn hmâo rơi, hơnăn phŭn pă Việt Nam. Dơ̆ng kơ čar rơmang tŏ, tơl dar ƀơ̆ pluh pă, jơ̆ng ră anih, mă jang hơnăn găl, pă cà phê Việt Nam, đa u tê jet, tơl dar ƀơ̆ pluh čô, hmâo kơnơ̆ng hơnăn jang rai, ngă brơi ƀơ̆ sŏ, pă tơnah ia. Klai tơdơi anŭn, anih jang hmâo bra thâo. Anih pơtrô biă, hơnăn hiam jat. Ngă kơ anai anih, plah cà phê Đak Hang. Ngă brơi lăar ISO. Lợi thế của làm thương hiệu vùng miền thì nó gắn với tơnah hiam, ngă anih pơtrô biă, pă tơkeng ƀah tơm nao hloi. Mơnuih hơnăn jak, tơnah jang hơnăn jak, tơnah git hơnăn jak. Jang dŏm hơnăn, thâo kơ anăn hmâo rai mơ̆ng pă, ƀâo dŏm tơhnal jang sa kơ, anăn mơnuih, tơhnal jang ƀơ̆ng huă, pơtrô pơčat, pơgah tơnah, kơ tơkeng anai. Anŭn dŏ hăng tơhnal hiam, tơl răng jang sô tơl, anih ta pơtrô. Răng jang sô tơl, hơnăn hmâo rai mơ̆ng pă, dŏm tơhnal git, pă hơnăn. Tŏ mơ̆ng pran tơpă jak, ia hŏ ia hăk, năng dŏ tơhnal hmâo jĕ. Đang tơm hmâo anih blai tŏ, đang hăng tơdơi adit. Wai wan hơnăn jak, dŏm tơhnal git tơdơi. Bơ kal năng tui, tơhnal jang blai tŏ, hăng anih jak, ngă hơnăn hia đôč. Bảo vệ giá trị thật, không chạy theo. Dôm tơ̆n sang hloh, plah wang pơgăr ngă anih pơdrô biă, cà phê Đak Hang. Dôm anih, mơ̆ jang pơđăng ƀâo Đak Hang. Đăk Ui, Đăk Mar, Đăk Pxi, mơ̆ng Ngọk Réo, leng thâo kơčăng jang tui. Tơlan ba la pê đăng, cà phê tui jă tơkă. Ba anih tơhnal jak, thâo hiăn rai, blơi kơ kơmai. Thâo jang tơ tram bah rô ba mơ̆n, lăm mă jang ƀơ̆ng huă, anai ngă rai kơ nah anăn. Nah anăn cà phê. Hmâo anih, lă tơnah ia blơi tŏ. Mă sa nah anăn tơl năng găl. Ngă pơdrô biă, ba truh tơnah ia kăt. Tơnah jang rai nah anăn, tơ rai hmâo kơčăng truh, tơ gum čơr pơmŏt. Ră pơthâo anih, plah cà phê Đak Hang. Rai nah anăn cà phê. Anai ngă brơi arăng ñang kŏ. Ngă rai tơhnal jang tơkal jat. Ngă anih pơdrô biă. Đơ̆ng tơrăn, đăng pơtă brơi ƀôh, tơnah jang rai cà phê. Kla đăng tôm tơkeng adai. Tam jang thơ sa. Nah anăn jang rai tam lô. Tơnah thâo jang tơ tram bah rô. Thâo jang năng tơ bal kơmai. Pơ đăng tơkeng nah čư̆ čat. Tam ngă jă, thơ tơnah i jang jat. Kơ yua anih jak, anai ngă rai cà phê pơdrô biă, ba truh tơnah ia kăt, tam ngă jă, mơ̆ng tơnah hmâo jeh. Kla ƀâo Đak Hang jang tui pơkao hŏp, kôl jang đăng ƀô̆ ƀâo. Tal sa thơ̆n dơr ƀô̆ dơr ƀô̆ rbang, dơr ƀô̆ klâo pluh, ƀâo năng brơi ba đĭ, anih pơdrô cà phê Đak Hang. Ngă jă, mơ̆ng tơnah ia kăt, jang blơi tŏ, thơ̆n dơr ƀô̆ dơr ƀô̆ rbang, dơr ƀô̆ klâo pluh, tơnah cà phê, dơ̆ hmâo hơđăng. Klâo rơbâo čô tô hek, truh klâo rơbâo păn tô hek. Nah anăn jang rai plah găp. Pă tăn cà phê găr, lơ̆m ha hek ha thot. Ngă anih jang nah anăn, đăng dơ̆ tô hek. Ngă lă rai ñang kŏ, lă tơnah ia. Dŏ thâo pă tơnah ia kăt. Ngă rip. Mơ̆ng klâo truh rơma anih, jang ngă rai nah anăn. Ngă pơgăp anih jak. Hmâo rơma anih. Găl klâo tô ƀô̆ sang nŏ, pơgăp. Năng nŏ truh, thơ̆n dơr ƀô̆ klâo pluh rbang. Địa phương cũng đang giải quyết là Găl tơkeng đai, dŏ ñang kơ jăp. Dôm tơnah cà phê. Yua tơnah, pla cà phê pă tơkeng đai. Đăng pơtă. Leng hmâo phŭn kơ yua pla. Hmâo tơnah cà phê tơha. Tơnah ană pla kra. Tơ pơjeh hrâo. Ngă pla hmâo yua hăn jak. Djơ̆ gah phŭn cà phê. Jang rai bơni hlô. Pla anai ƀâo dơ̆ hrâo pơmă. Dôm khul anih jak. Ngă pơgăp. Anai thâo ngă hiăn rai. Jang tui jă tơlan VietGAP. Dŏ thâo jang tui tơlan ngă jă. Ngă bơni phŭn cà phê. Mă hloh. Anai jang rai nah anăn. Dôm mơ̆ng tơnah, jang hmua plah rai năng găl, pha phŭn jak. Găr cà phê tơgek, tơnah kuang ngai, rai năng tơ pha plih, tơlan jang hrâo. Ngă rai ha jă, ngă rai nah anăn, mơ̆ng ngă anih pơdrô biă. Dôm anih jang tui khul. Thâo jang tui tram bah hrâo, dŏ pha rai tơlan ƀat. Mơ̆ anih blơi tŏ, cà phê klâo tơkeng dŏ. Găr cà phê ƀĭ hmua lai kăt. Nah anăn jang rai. Gah tơnah mă huang. Dŏ năng hơtơ. Tơnah i jang jat. Ngă anih pơdrô cà phê Việt Nam. Ba truh pơ tơnah ia kăt.